Esta canción manda un gran saludos para las primas González, para Aizama González y Giamautama González. Hasta Mezquitic nos vamos. Y también saludando a Cristal Reza y para su hermana Perla Reza y Diana Reza. Y claro, hasta Guadalajara, saludando al compa Kevin. Tita kɨperetɨa, eke tɨtɨ penuaka, pupajei tɨkename. Tete u'uwani, tukaribau kane, eke matene. Yepa utayuka, eke pemetɨa, pene tuku eiri. Tita kukuta, ri ne'iyari, petunanaima. Mutari ne'iyari, kutitümaiyawe, atsuku iwawa. Y de igual manera, mando saludos a toda la familia Carrillo, hasta Tuapurie. En especial a mi carnal Isaac. Ya te la sabes. Y también para su esposa, Javi Medina Valdés. Y nos vamos hasta Los Arrieros. Así nomás. Ekumu'uka, tsipetiukaiyari, hiya mekutsumu. Pene tunabairi, ari mutsunaime, ari nehawia. Tsapa ke neumieni, nene kwata tsuani, ari akɨmana. Nene kwata tsuani, ari akɨmana, uchipe itaka. Mando saludos para el compa Sammy López. Y hasta Los Arrieros nos vamos. Esto. Y que suene ese tololoche, carnal Haikɨri. ¡Ánimo! Y pura familia Carrillo.